chắc mày rủ hỏi hông năm pi đà, có chứ mà phát pin sầu, xin anh nó, à, tê bùn pắn ai ơ. Ồ, chắc peng chi bắt tán cầu, chiếc này má chọi peng siêu bản, cứ đã đi nong nếu tàn, sớt dù đó mà bắt trở ai cứ đi, sai trở ai ơ. phương cứ là à nong, có tăng bắt tục tờ, bọn má là phá, phải phiền chứ họ tờ ai chụp xuân, dù nó cuồng bản. Thế ni pi nếu tàn, chọi nong cháo tua phốn nín, mương leo đo nong là, lo ai á, đáng sương cần, lo mắc bắn câu kiểu. Ba sống phá hiểu, cần đeo gừng, đĩa nở bằng, xin ơ nong là, lo ai lỡ tai cờ, lo ai ơ. Hả ôi, hí cú chàng bay, đốn đăng dài, quyết tên nát dù, ai nó sai tờ, ai nó nô. Ba dịp địa bàn, bơ hòn mi quản, chít pin đến nông, hạt tết, phun đan phôm, phương cần bắn, hoa đắp hoa, chuối ta đầy, phía nô. Sông phá ỉn, hòn mò khửn, đĩa tay đăm, hó chứ chăm bưng đe quần khỏi. Ăn ba nong đáp rồi, hơn phôn tua phén đin tay áo cơ nê nong là ai ơi sai tờ, đó ai ơi. Ôi, mưng chăng ê, pá siết xuôi, dù đỡ, tờ dù, cần mê. Ai ơi, pi có lê tê dễ là, đó anh nong phôn ké xưa bàn, bất cứ phôn đan kiểu, đó anh tai mưng tô nó phá, ta phô cờ. Là số tròm bó hôm khó nén nê chu á bùn, pan ai ơi nô. Hên mưa tông phá uẩn, chỉ cưng hở nông, xin nê nông nà, đó ai á sai tờ, đó ai ơi. Pin sư to pin đủ, để ha bùn păn. Ôi, ôi, mơ đàn, chân cái mơ đàn cũ, ai tin là, lo hiu ai đang nhìn cặp ẩu, nó nà nông hai cái, tài nên ai ơi. Ai sương pheng nô, cái ni pi bất cứ chít tàn, quán bảo nông sự, cái nó chủ nó còn bất cứ, còn họ bất hình đứng, cái đó chủ hạt ta đầy, ai ơi. Ngăn pướng phun kéng pàn, sắm chú điều đà, nắng chiếc tướng đất quá bà, sự ai cốn tô khó khăn, đất qua nông đà, đó ai ơi sai đà, đó ai à, ơi. Ôi, mừng cứ bác mai, cứ bòn. Ôi, ôi, phớn giường ai khó khăn, chỉ nướng sửa chủ, tin là quá là chính phủ, cái ni họ ý hón hở, họ pin phủ đủ hiếng đi với sai chả ai ơi. Lang sương ai chữ uẩn, mơ ai năng nhăn, đó đi với chợ chữ tàn, đó văn bao pì đà, tiết thó tồn, cứ nơ nơ đô bà, đó ai nơ sai chả, đó ai ơi. Ôi, ôi, năn hạc ơi, song sương cần, chữ ai cầu kiểu, đeo đó với chữ ơi ta đây, ai ơi. Mơ nong peng chi ô hán hiểu, lo pi tê năng là păn cầu, chữ năn nong peng ao hở, pi ai nhân tốn, cái ni năm ó bó tin đồng, mơ nong kiek nơ, sai chả ai nơ nô. Hẳn ba khong hính đồng, đó chỉ sống khứn khứn hở, mưng có nơ nong đà, ai á sai chả, đó ai ơi. Gò pi quý là ngắm sao. À, ôi, ôi, nong á, nong ơi, mưng phá hở, lo pi chủ có mỹ ngân mùn, tức là nơ nong đà, ai nơ, không à, ai chứ sống khứn à, đó nè. Hả, ai ꞌchí dao hảư, ꞌlọ ꞌnọng ꞌpéng săng cáu, ꞌvén ꞌmứa ꞌtóng tót hảư, ꞌtẹ ꞌchạu ai hón khôn, ꞌcứn ꞌmứa ꞌnọng đả, ꞌlọ ai ꞌnớ sai chaư, ꞌlọ ai ơ. Hả, ôi ôi, ꞌchớ ꞌnặn ꞌpi tin ꞌpéng tô, cuông mốc ai nhơn đớn đi ꞌnọng hả tơi, cái đi ꞌnọng phớt đả, tơ ai bớt đớt ta đé ai ꞌlọ ꞌcứn ꞌnọ chua, ta đảy ai ơ. Ta đứa đé cuông điện, ꞌnớ bằng thầy, đi ăn ăn đi, chu hả đả, ai nả, video đả, ꞌpứng ꞌnọ ꞌmứng tô bái bai bơ hua ꞌmứa ꞌchớ ꞌla nả, chu hơi ta đảy ai ơ. Bơ ꞌmen hua ta ai, từ tìm qua lại, hót ꞌmá ꞌpi ꞌnị, điêu đó bơi bơ kén đả, ꞌpứng ꞌnọng đảy hốc bươn tắn điêu đó, tơ điêu ai ơ. Ôi, ôi, pên ꞌsứ ꞌva tơ ꞌpéng ꞌnăng ꞌnặn, ꞌsớ ꞌpo tái lai bản, tôi xin đi, bác khe tích quyết tản, âu đà, tơ ai đi ꞌtóng ót chăm, king ꞌnớ na, phung pắn ai à. Ai ꞌmứng ꞌcọ bác chư ꞌchí ꞌmá ꞌnịnh ꞌsớ chả, ꞌmá pắn đăn chiều, cứ đà đi, ꞌdệt ꞌpi ꞌnọng sổng, ꞌmá ướt chắng đó, ꞌháu na ꞌnọng, tiếng ướt ta đảy ai à. ꞌDệt ꞌpi ꞌnọng, ướt ta đảy đắc ꞌquá, ꞌchớ ꞌnặn ꞌdệt ꞌpi ꞌnọng sổng, ꞌmá bái, ꞌtơi ꞌquá ꞌnọ. ꞌDệt ꞌpi ꞌnọng cai hông cai ta, mú ꞌpứng phung bản, thôi à, sai chaư ai ơ. Ôi, hua chaư ꞌmứng chắng hê pên súc quần, ꞌviông ꞌsướng bản. Ôi, ôi, ꞌnọng hả đả, ꞌlọ ai ác ꞌcốn ꞌmá hua chaư ai ơ, pay đảy bả, ꞌmá hên chu sáu hàng đưm ꞌsứa đa ꞌquá, sai nét ai ꞌquá. ꞌMứa bản lửa hên chớn sau lo ꞌmí sam tơng, ꞌmứa póng đả, sơ ai đo thân túp ủ tú, ꞌmứng ba đọc qua, tai ta ai ơ. Quảng bơ ꞌmí ꞌmứng chắng hê bác au, đo chú sú quảng tông ꞌmứng máư kơ nê. Ơi ơi, ti đé tư ai lo bác chư chú uôn, sám má chung tuệ, ti ké ꞌnọng ón lả, sáng khay pán đu út đàn ꞌmứng tín qua. Hả bà ai ꞌmứng ꞌcọ yua ăn nghỉ, chắng đảy ꞌmá piêng ꞌnớ ꞌnị, ꞌnhính ơ, siêng bản hoa ai ꞌnặm ꞌmá dưn, ti ꞌnọ, pên ꞌsứ peng ꞌmá ưn hư, sa ai cu bảo ưn khửn đi. Ăn ba chinh bá hảư, tiên ꞌna, sáu bướng đé căn đeo đo, ta đảy ai ơ. Ơi, ꞌmứng té phủ ꞌnọi chỏi, hả bà ꞌmứng chắng hê ꞌmá lắc hưn, sứa khửn đé, hả. Ôi, ôi, ꞌnọng đả ai á, cái ꞌnị không à đâu, ai cứ chừng à, đuống đuổi háo cứ chả, pé sáng nắng chau, chín lên ꞌnớ, chu ꞌnớ ta đảy ai ꞌnớ. Ăn ba ꞌnọng ti năng biếu phẩu, sơ ꞌnị ai ꞌcọ chít pay lắc ꞌmướng cày, ti ꞌnọ ꞌna, ai chít pay tang cày, pay tang Hà Nội, pay sáo chăng. Đo Hà Nội bé chi đại bảo, xin đó ꞌna, quán chào tạm, chào háo ꞌmướng chứ ꞌnớ ꞌnọng ꞌnớ, chaư điêu ai ơ. Ôi, pên ꞌsứ ai chắng hê đê đua, chào đốn điều, pé phay lam mảy. Ôi ôi, ꞌcọ chím ꞌnớ kéng ꞌcoi hăm ꞌnớ, cái ꞌnị ai so tiệt tay, cặp mưa phải khỏi, ꞌcọ nứt nụ nứt ta đảy ai ꞌnớ. Ai bát tay đa, uôn ꞌnọi, ꞌmí ꞌcốn tỏm, xin ꞌnớ ꞌnị, chu ơi ta đảy ai á, peng pay tang phường, coi táo po tay đang khăn, xin ꞌnớ. Ăn ba chaư hó hên, au bay, đô, ꞌnị đảy ngắm hả, ai ꞌtọ ꞌnớ, tai chaư, đô, ai à, ơ. Ôi, ba ꞌnhính ti tản, khót ꞌnị ꞌnọng đả, ꞌmá đảy ꞌnhính. Ôi, sương ôi, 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 ti ba bao ti hảư, ꞌnọng phủ đắc bắn, sứa ai ꞌnị ꞌnọng, hả tơi, ăn té cốn tộc sang ba piêu, ꞌnị ꞌnọng ơi ꞌnọ. Khăn ba sính điêu phải, ba phiếu bền, phiếu xin đó, bác ám nếu in, pên bản mắc sớ khổ nên đảy độ. Bền mứ mưng phá uẩn ái khứn hở nông, điều đồ sai chaư ơi. Té ꞌpưa ꞌva ꞌnhính té ꞌtoi, ꞌhướn ꞌchu té ꞌmứng ꞌva đa. Ôi, ꞌnặn ꞌhặc ới, ꞌpo ók chảu, chăm ꞌnớ ꞌmắn bươn ꞌmứa bun, ꞌlẹo ꞌnọ ꞌvới, ꞌchu ꞌvới ta đảy, ải ơi. ꞌMẹ ím ꞌpéng ók sing, ꞌpi ải ꞌnưng pay ha phua tang ꞌmướng Đài Bản, ꞌmí lan ú dú căm, đo ꞌhướn ꞌlẹo ꞌchí ꞌhạy hống hả, ải ꞌmá ới, ꞌpéng ải ơi. Luông đôi ꞌháu cứ chả ải ꞌhọt ꞌpéng ꞌmặc ꞌnọng, ꞌhướn ú pông, ải ꞌhọt ꞌhặc, ꞌhặc ꞌmặc éng ꞌcốn sương ꞌnị, chảu ꞌlẹo ải ơi. Ôi, ꞌnhính ꞌpi tản, ꞌcốn ꞌnặn ꞌnọ. Ôi, ôi, ꞌmá ken ꞌnị, ꞌtốc sa nam ꞌnị ꞌlẹo đảy ꞌnớ, ꞌchu cáu tản, ꞌchu ải tắm ꞌcốn sương. ꞌChu dú ꞌmướng ꞌtáng cai ải ꞌlạ ꞌnọi tiếng, ꞌchu dú căm ꞌpương ꞌphạ ải ꞌphắn ꞌcốn đi. ꞌCoi chả ꞌhí phóng căn ꞌmướn, ꞌmướn ꞌcú ꞌvặng hẳn. ꞌNăng ꞌcoi phóng đa, đo báu ꞌmạy phủ ứn ꞌchớ ải ꞌnớ thảy chả, đo ải ꞌnớ. Ôi, xin té đo đa. Ôi, ôi, ꞌva ꞌchí ꞌmặc ꞌchu, tang đắc ꞌtẹo ꞌnọng đa, ꞌnăng ꞌcoi ꞌtú ꞌnớ ꞌchu a, ꞌchí ꞌmặc ải táng thảy ꞌcoi ổ, ꞌlẹo ꞌnọng ơi. À, ôi, ôi, ꞌva đon ꞌmứa lai chảu, ꞌcoi ꞌmá tảm hả ải ꞌchí ꞌnhụ ꞌphái táng ủi đao, ꞌchí ꞌnớ ꞌchu ꞌnớ ta đảy ải ꞌnớ. ꞌNọng ꞌnhí chăm, đo băn táo pay tham ꞌhọt ải bua, ꞌchí ꞌnớ ꞌnớ kiẻo, ꞌchí ꞌnớ sai chả, đo ải ơi. Tát sa khô mê điếng ꞌmá đô ꞌva. À, ôi, ôi, ꞌva ꞌchí ꞌmứa tang hả, ꞌphái táng hua quảy, ꞌnặn đi ꞌvới ꞌnọng ơi, ꞌmá tóng ꞌchu khen ꞌtoi, ải ꞌlóng ꞌmo dú tang cai. ꞌNăng ꞌcoi ꞌmứa ꞌmạy sia ải bình ꞌphái táng ꞌnặn ꞌmá, ꞌchí ꞌnớ bun số nả, bình ꞌchu ꞌcoi ngắm ꞌhọt ải seng ꞌphắn ꞌnớ ꞌchu a, ta đảy ải ꞌnớ. Bun ꞌmen ꞌmướng kiẻo, ꞌchớ ꞌhưng phủ kí, phủ ꞌmặc đa, ꞌchu ꞌchái chăn điện ꞌcốn ꞌnặn ꞌnị, chảu ꞌlẹo ải ơi. Ôi, bưng cứ cáo cả địa bái phôn. À, ôi, ải ꞌmướng té báu dám nả, báu điêu ꞌnị ꞌchu ơi, ꞌmá tưa phủ ꞌnớ, báu sổ năm, báu báu ꞌmá, sáo đắc căn, ơ, à, ꞌchí sia tố bun ꞌmướng sửa đa, đa ꞌnị bun ꞌphắn ải ꞌnị. Ôi, ôi, ꞌnọng đa ải a, ꞌpi tản ꞌcón ꞌnị ꞌnọng ꞌmí tốc ꞌnớ, ꞌpi tốc ꞌcón ꞌnị ꞌnọng ꞌmí bón ꞌnớ, ꞌnớ tai chả ải ꞌnớ. ꞌChớ đa ải ꞌmướng đảy ꞌnghẹn ꞌquắn dáng ꞌnọng ꞌpéng ꞌnớ ꞌtoi kiẻo, ꞌchí ꞌnớ ô hám hiẻo, ꞌpi ꞌchu ꞌchớ ải pay ꞌtú ꞌcọ ꞌnớ sai chả, đo ải ơi. Ôi. Xin ꞌmá kiẻo. À, ôi, ôi, ꞌcốn ꞌmặc ơi, hú khuôn đon, ꞌmứa bun tai, sia đảy ꞌnớ ꞌchu ải ꞌnớ, ta đớt kiẻo. Lo ꞌpo ꞌchu phủ ꞌmá chăn, ꞌchái đảy ꞌnớ, ải saư ta báu lăng, ổ ꞌmá pên nảu, cá đa ꞌnớ ꞌchu ꞌnớ. Ải ꞌmá ꞌcóng ꞌchọ tai. Báu lăng pên khảu, sú son ꞌmá ꞌcọ lôi ꞌhiếng tai, sai chả ải ơi. Ải ꞌmứng ꞌcọ. ôi, ôi, cái ꞌnị, ải ꞌmướng ꞌcọ, ꞌti ꞌnặm đin hók tỏng đoi, ꞌmá lo ꞌnọi ơ, sai ꞌnén ꞌpi ơi. ꞌTi ꞌnặm khỏi, đo ꞌmá hók tỏng đường, ꞌquám đa sương hơ đa, đo éng sai pay ꞌcốn tủn, ꞌcốn son đa pay ꞌcốn bén sương, ải đa sai chả, đa ải ơi. Ôi, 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 báu ꞌmen hua chaư ải súc suôn, dú sú quăng sai, ꞌmứng lo ꞌquá ꞌmí ơi, ꞌmá ꞌnị té ꞌmứng au ꞌmá kể. Lo sú ꞌnọng nẳng phố, ꞌnọng khuôn chảu, ꞌnị lo ꞌquá ꞌmứng ꞌchí ꞌmắt ꞌchia tai nẳng ón ꞌnọng luông công điện phố ꞌphướng ꞌmướng muối, té lo ꞌquá ải ꞌsớ ꞌmứng ꞌna ꞌnọ. Đang ꞌchớ hè đó mình ơi, mù ꞌva ải ꞌchí ꞌlống ꞌmá dăm ꞌhọt ꞌhướn em ꞌnọng. ꞌNọng ꞌcọ mong dú thả hăn ꞌhọt tép ꞌchớ sai ꞌnặn đê ải ơi. Xin té a kiẻo ꞌnị ꞌna, ꞌcốn ꞌmặc ꞌhọt chả ải ꞌmứng ꞌnọ. Hả, ôi, ôi, ải bua kéng ải seng té bắn pay pháo. ꞌNọng ngắm ꞌva ꞌnhắng ꞌmí ꞌsớ đa ꞌcốn khăn ꞌchí ꞌmá tô ꞌnón dăm ꞌsịn ꞌnớ đé ꞌhặc ới ꞌnọ, ꞌva ꞌmen ꞌnhính đước hên đo khong bắn cai pháo. ꞌNọng ꞌcọ chắng ꞌva đo đa ꞌnhính ới, chắng ꞌhế ꞌmá đen sắp lả đen sia cơn đen ꞌnhính ꞌcọ ꞌva ꞌtẹ đo đa ꞌnhính ới chom chaư ꞌnhính ới. Ôi. ꞌtin ꞌtẹ đa đo ꞌhặc ới bun ꞌphắn ới ꞌnọ. Ô, ꞌí đo ꞌquá ꞌhặc ới báu chứ pua keng ꞌnhía ꞌcọ báu dón ꞌtin thả ꞌnhính ꞌna. ꞌHá ꞌva báu chứ nảu, ꞌpi ꞌchu báu chứ nảu, ꞌminh ꞌchu ải ꞌcọ báu dón ꞌtin hả, ꞌtẹ ꞌnọng ꞌnhính ới ꞌminh điêu phải táng cay bến điêu. ꞌCóng sáp đảy đa ꞌcốn khăn ꞌmá khắp lai, ꞌvái ꞌsịn đo ꞌhá ꞌva pay tăm pay té cay lai năm thôi đo đa ngá bun ꞌphắn ới. Peng pên ꞌtú dú chaư ꞌva ꞌnón ꞌvẹ lăng, ꞌtin đa ꞌquá ꞌchu ới ꞌpộ pong ꞌtoi bản, ꞌpứng bản ꞌí ꞌcốn khảu ꞌmong ới. Hả, ôi, ôi, báu ꞌmen hua chaư ải ngắm ꞌchia tảy, té ꞌmưng ꞌmá ꞌsứn cai tảu, lo ꞌquá ải ꞌquá bun ꞌphắn ꞌnọng ới ꞌnọ. Pên té pên cơn đé đa ꞌnhính ới, ăn ꞌnị lo ꞌquá pên té số ꞌnọng ꞌéng, ꞌtẹ đo bun ꞌphắn ꞌnọng ới, pên té bun ꞌnọng đa ꞌtẹ đo. Pên té sỉm sai pha báu ꞌto khổ nên ꞌmí ꞌchu ꞌhặc đa ꞌnhính ới ta đảy ꞌnhính ới. ꞌSịn ꞌtẹ đo đa ải a, ꞌchu ꞌtếng ta đảy ải đo ꞌnọ. Ôi, ôi, ꞌnhính ꞌcọ é khắp ꞌsớ ải ꞌtẹ cứ cáu pá uôn cai pên pua năm. ꞌMá ꞌmen ꞌmứng ꞌchia đé đa, ꞌéng ꞌnọng ók khe hưn ꞌsứa, ꞌtẹ đo ꞌquá ꞌnhính ới ꞌnọ, hua chaư ꞌnhính ới. Báu ꞌva ꞌnị đa ải a, pên té đa lo ꞌminh ꞌchu báu đớt ta, ꞌphắn lo pên đa ꞌnị ꞌnọng ới ꞌnọ. Ôi, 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 ꞌmứng chắng ꞌhế pên ꞌmá ꞌtú dú chaư lo ngắm ꞌmá đưa hảy. ꞌTẹ đo ꞌquá ꞌnhính ới ꞌnọ. Ăn ꞌva ꞌvén ꞌmứ ꞌtóng sính khong, đo dú ꞌmứ tứ ꞌniu ꞌnọng ꞌcọ ꞌchiu khó thảu. ꞌPi ꞌchu ꞌmá bớng cang đé ngắm ꞌva ꞌdệt hua chaư điêu, đo sung tó ꞌnhính pên ꞌchu. ꞌMá ꞌmen đé ꞌva đo tam dọn đa, ꞌéng ꞌnọng chắng ꞌhế ꞌcứn sống khửn, đo ꞌquá ải ới ꞌnọ, hua chaư ꞌnhính ới. ꞌNọng ꞌva ꞌnọng chích thúy đa, ꞌminh ꞌchu ꞌtú ꞌchua pang ꞌtú ꞌnặn ꞌnị ꞌvới, ꞌmá ꞌmen pén đin bôn ꞌmướng đưa đối uôn, ꞌpi ải ꞌcứn hả ꞌnọng sưi đo. Hả, ôi, ôi, ꞌpi ới, ꞌmứng dan pên chuông bể, té ꞌchạu phen pú công hả, ꞌsịn ꞌquá ải ới ꞌnọ. ꞌVa ꞌnhính tai ꞌmứa cón té bươn ꞌmự té ꞌnhính ꞌcọ ꞌchí báu đông đom uôn, cứ đaư đé ải ới ꞌnọ, bươn hải ꞌmôn 12 ꞌnhính ꞌcọ báu đông ꞌmá hả ꞌchu, cứ đaư ꞌna. ꞌMứng chắng ꞌhế ꞌpá khết tỏng khót ꞌnặn ꞌcứn sống khửn ꞌnhính ꞌcứn đé hả, hua chaư ꞌnhính ới. Ôi, ꞌsịn ꞌtẹ đo đa ải ới, ꞌpi ꞌcọ hả dản ꞌtẹ đo tán cuông ꞌtẹ đo ꞌvới ꞌpi ꞌmứng ꞌna. Ôi, ôi, hả ꞌva ꞌcứn hả ꞌnọng ꞌcọ đi đo ꞌnị đa ꞌnhính ới, báu chứ ꞌvén ꞌmứ ꞌcắm chắng ꞌhế ꞌchí lang sôm ꞌpi lả. Hả ꞌva ꞌvén ꞌmứ hía lả, ꞌéng ải sư nẳng nớ ꞌchớ so khai khuăn nớ ta, đo ꞌnị ꞌnhính ꞌcọ hên sia đai kiếp ꞌmá đón ꞌnị. ꞌNọng ngắm ꞌva ꞌchí pha hảư ꞌdệt bản pên chứng ꞌquám mai, ꞌsịn ꞌnọ ꞌnị, báu chứ ꞌchí ꞌmứa ꞌmặc au ải ꞌmá ꞌdệt pua kéng ꞌnhía ꞌnón sảng săng ꞌna. ꞌHáu ꞌcọ ꞌdệt ơi kéng ꞌnọng, ꞌnọng ꞌcọ ꞌva ꞌhứ ꞌmí bón ꞌtáng dam ꞌsịn ꞌnớ ꞌnê, ꞌhứ ꞌva ꞌmứng tắt ꞌtáng sia, ꞌnọng ꞌcọ báu chắc ꞌsứ ꞌchạ đón đảy lo đa, ꞌnhá ta đảy hả. Báu chắc ꞌsứ ꞌchí ꞌva lo đa, ải hả, ꞌchớ điêu, ôi, ꞌpi ơi ꞌnọng. Ôi, ôi, ꞌva ꞌnhính ꞌmứa lai chảu ꞌtẹ pay quan, ꞌmứng ꞌtẹ ꞌchí páo phốt nam khưa, sia lo ꞌquá bun ꞌpắn ꞌnọng ơi ꞌnọ. Ăn ꞌva tin đảy chăn ꞌmứng ꞌtẹ ꞌchí páo nam kheng, sia lo ꞌquá ꞌmí ơi ꞌnọ, ꞌmứng chảu hua ꞌmá quảng, ꞌva hảư ꞌnọng cóng song ꞌhướn, ꞌmứng lo ꞌquá hua ꞌcọ ꞌnhính ơi. Ôi, cứ ꞌtố ꞌmá ꞌnớ ꞌna lan bảng, ải ꞌnớ cứ ꞌtố ꞌtớ ꞌnị, ôi, ôi, ꞌpéng ải ơi. Báu dàng, ꞌpính báu lo ꞌnị ải ꞌsới, báu dàng, săng ꞌmính ꞌpắn ꞌmứng ꞌnị, bun ꞌpắn ꞌmí ơi ꞌnọ. Ăn ꞌva ải ꞌsới báu đo săng ꞌnén ꞌchí ꞌmứa kiẻo, ꞌmứng ꞌnị ꞌmứng ꞌcọ cun ꞌlụk đa, ꞌlụk ꞌnọi ꞌlụk ó lan, ui, ꞌtẹ báu ꞌnị báu chứ ꞌcốn sam cun đớng đan, ꞌmứng ꞌnị ꞌvới. Ăn ꞌva ꞌnhính ꞌéng ꞌnị báu chứ ꞌcốn sam păn đớng đưa, ꞌmứng ꞌva ꞌcọ ꞌmen ꞌtẹ ꞌô ꞌmí ơi, ꞌháu ꞌva ꞌháu khắp tam ꞌluống ꞌnhá ꞌluống ứn báo sao. Ăn ꞌnặn ꞌtẹ ꞌquám ꞌháu chả ꞌviạk ꞌvái bắn ꞌnị ꞌló ꞌnị lả, ꞌnhính ꞌchớ điêu ꞌnhính ơi. Ôi, ôi, ôi. Ôi, ꞌsịn ꞌtẹ a lả, ải a, ải ꞌcọ ꞌhụ ꞌchớ hua ꞌtẹ ꞌpéng báu uôn, ꞌmặc ải ꞌpắn kiẻo, ꞌhụ ꞌchớ ký bẻo, đỏ ꞌtẹ ải pét thái cán đuổi theo đỏ ꞌvới ải ꞌva ꞌna. Ôi, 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 ꞌtáng ꞌhướn ải ꞌcọ ꞌmí ꞌmía quan pảu, dú điêu đé hả ꞌcới ꞌnọng ꞌcọ báu dám ua, ꞌtếng ꞌnáng báu sôm đa ꞌna. ꞌNhính ꞌcọ hả ꞌmí pua, pua pheng, dú ꞌpắn pheng sảng, báu chứ ꞌnọng ꞌchí kiếp tảng, au ꞌván ꞌmá ꞌdệt pua quan đa ꞌnị ải ơi. ꞌsịn ꞌtẹ a lả, ải a, ꞌdan ꞌto ꞌmạy lai, ꞌnọng hả cốc ꞌmạy đường. ꞌDan ꞌto ꞌnọng ꞌpéng hả ꞌmí ꞌcốn ꞌtáng phường, ꞌchí đưm sia ꞌchu, ꞌchí nớp ꞌmá đang sính củ, ꞌtẹ ꞌnị báu ꞌnọ ꞌcọ cốc tam, ꞌchái ꞌnị ꞌvới ꞌmí ơi ta đảy ải ơi. Ăn ꞌtẹ ꞌquám báu ꞌmí ꞌmứng ꞌnhá tứm au, pay tua phén ꞌmướng phiên hả đảy ꞌsới ꞌnọ, ꞌmứng ngắm nẳng quăng tong ꞌcoi bớng ꞌnhính đu. Ăn ꞌquám ꞌtô báu pên ꞌmứng ꞌnhá au ꞌmá phay bớng đé ꞌtáng nả, ăn ꞌva ơi kéng ꞌnọng ꞌchí ꞌmuôn hua quan ꞌháu ꞌnị bun ꞌpắn ơi. Ôi, ꞌchính ꞌtẹ a lả, ꞌpi ơi, ôi, ꞌlống ꞌmá hua ꞌtẹ ải ꞌnọ. Hả, ôi, ôi, ải ꞌsới, ꞌmứng ꞌva ꞌchu cốc ꞌnhính ꞌtẹ, ꞌchái tam dú ꞌchiếng khay, ꞌmứng ꞌva ꞌsịn đo ꞌquá hả ꞌcới ꞌnọ. Ăn ꞌva ꞌchu thứ song ꞌnhính ꞌtẹ ꞌló ꞌnhính, ꞌmứng ꞌcọ ꞌva ải thoan dú điên điên nổi tiếng ꞌsịn ꞌquá hả ꞌcới ꞌnọ ꞌcốn khí lả em ꞌnọng, ꞌmứng ꞌcọ ꞌva hê ải, ꞌmứng ꞌcọ ꞌva hê ải, săng ꞌmá đé ꞌnọng ꞌcọ đưm sia ꞌnị ải ꞌchí lai ế ꞌcốn ꞌmá tản. Hả ꞌva ꞌnọng ꞌdịn dú tản, khắp au chốm ꞌnưng ꞌnọng ꞌcọ hả pay ꞌhướn ꞌnớ ꞌnị, ꞌnọng ꞌcọ báu đước ta bớng sau, au ꞌmá đét té pên ꞌchu đa ꞌna bun ꞌpắn ơi. ꞌSịn ꞌtẹ ꞌnọ lả, ải a, ꞌhụ chắc ꞌnọng ꞌchí bẻo, lo mớt ꞌchu đưa, ꞌchới lai ꞌcốn đưa ꞌnọ. Hả, ôi, ôi, báu hón hua chaư quải, ꞌsướng ꞌmứng ꞌchạ pay, báu hón cứ đaư ꞌnớ, ꞌmí ꞌnớ, báu hón hên cứ đaư ꞌnớ, báu hón tả cứ đaư ꞌna. Ăn ꞌva ꞌquám ꞌtô báu pên, ꞌmứng chắng hê ꞌhụ bác còn, ók ꞌmá hảư ꞌcốn phén ꞌmướng hên ꞌhụ, ꞌviên đê ꞌlới, kéng ꞌnọng ꞌcoi bớng căn, ꞌcoi chướng căn đé, đé ꞌnớ lả, ꞌnhính ơi, hua chaư ꞌnhính ơi. Ôi, ꞌchính ꞌtẹ ꞌnọ lả, lo ải a, ꞌchớ điêu ꞌpi ꞌnớ ꞌnọ. Ôi, ôi, ải ꞌsới, ꞌhụ chắc ꞌnhính pên ꞌme ké, ꞌtẹ ꞌmứng ꞌchí ꞌmá ꞌvạy săng đé, ꞌhụ chắc ꞌnhính pên ꞌme ꞌhướn ꞌtáng cay, ꞌmứng ꞌchí ꞌnéo ꞌquám ꞌmá ổ săng đé. ꞌVa ꞌmứng ꞌchí ꞌdệt khổ cuông tong ꞌnghín ꞌsép hua chaư ꞌmứng ꞌchắng ꞌhê pá pay pá ꞌmá ꞌpịk ꞌpưn, ꞌcợn đi thót pá tản dá báu pán đang nam sắc téng tô, ꞌcợn đi bun pắn ơ. ꞌMá đảy ꞌnghín ꞌva ꞌcợn đi đa. Ôi, ải á, ꞌpi ꞌnọng ơi, kin tong ꞌéng ꞌtẹ ꞌmá hák song ꞌmáng, ꞌmự ꞌnị đo ꞌquá sảng bú sảng đa, ꞌéng ꞌnọng ꞌmá hák song hiếu điêu đo. Hua chaư ꞌnhính ꞌtẹ ꞌpé ba tốc hiếu báu ꞌcứn thon đảy điêu đo, bun pắn ha. Ôi, báu ba đi đa, ải á, kháng ꞌmí ꞌchư đa, ꞌnọ báu ꞌmí chẻo đa, ꞌtến ꞌquá, ꞌchu ꞌquá tai ꞌnén ꞌquá ꞌnọ. Ôi, khay ꞌtẹ hua chaư ꞌnhính ꞌtẹ ꞌpé sương ba pa bưa sôm kín máu cạn. Ăn ꞌnị đo kiêu, đo kín ơi lăng sương ba ơi. Ôi, ôi, hák căn nẳng xuân bom hương ꞌtẹ ơ, ꞌchương ꞌchớ căn ꞌlọ ꞌhại đi đong quảng. ꞌPi ꞌnéo tản, sáư ꞌnọng so ꞌnọng ꞌnị ꞌnhại, săng đe ꞌnớ, ải ꞌvạy sáư ꞌpéng ꞌnọng ꞌnị ꞌhại. ꞌPi pá phay, au ꞌvạy ꞌnọng đa, ꞌcoi bớng ꞌnhắng đu, ꞌmí lai khổ, dú ꞌnớ cuông tong. ꞌVa ꞌpi báu kể sáư đa, ꞌnọ. ꞌVa ꞌpi báu kể sáư đa, ꞌnọng đo ꞌcứ chếp ꞌnọi hua chaư, ꞌcợn đi ꞌnọng đa, ꞌnọ ải ơi ꞌchu chính đang sương, ải ơi. Ôi, ải sương ơi, ꞌmứng ꞌchí kỉ ꞌlôn ꞌtội hảư. Ôi, ꞌpi ꞌmứng ꞌcọ ꞌhụ chắc ꞌpéng pên ꞌme ké chang báu ꞌtẹ đo đa. Ải ơi chaư điêu, ải ꞌnọ, ꞌhụ chắc ꞌmứng pên ꞌme pá ꞌhướn dú kin ꞌnhại chang tản. Khay ꞌnị ꞌhụ chắc ꞌnọng dú bản, đo ꞌtáng ꞌnặn ꞌnọng đa. Ải ơi ꞌcọ chang ꞌnọi ꞌquám chiêu ꞌtẹ ô, sương iêu căn ꞌnạp pay báng ꞌsứ đảy, đé ải ꞌva ꞌnạ. Ôi, ôi, khay ꞌnị ải đảy póng ꞌpéng ꞌnọ, bến căm phăn hảư. ꞌPi báu đảy póng đa, ꞌlọ báu ꞌmạy bến căm é hên, ꞌtẹ ꞌlọ bới ꞌchu hák đa, ải ꞌnớ chaư điêu, ải ꞌnớ. Ôi, khót pá khẻng, ba la hảư, sương oai đới. Ôi, pên ꞌsứ đé hák căn điêu, ꞌva ải pay hák ꞌpéng ꞌnọ, ꞌchương bón hảư đi bản, ꞌtẹ đốt ꞌchu hák ta đảy, ải ꞌnọ hák ꞌchu ꞌnạp păn. Chắng ꞌva ải pay ꞌvạy hảư đi đưởi, ꞌchoi ꞌmứng đé ꞌchu đé bun păn đé ꞌnọ. Công chủ nong pá đảy păn. Ôi, ꞌmự té kỉ ꞌnọng báu sáư bản, đo ꞌtáng ꞌmáng lai chảu, ꞌsịn quan chủ ải ꞌquá, pên ꞌsứ ꞌpéng ꞌnạ báu cuốc cảu. Sáư ꞌnớ hảư doi, ꞌsịn ꞌnị chắng báu khá hỏi, hên ꞌhụ hảư, ꞌmắn ꞌmen sương ꞌmo hên đé, sương hua ꞌcó pín pay, pé săng ꞌmeng ꞌváng điêu đo ꞌmứng ꞌnạ ꞌnọ. ꞌPưa ꞌva báu ꞌhụ khắp kẻ, khắp ꞌcại ꞌmứng ꞌchí bắc bòn, ꞌcốn ꞌmá đo ꞌquá. Ôi, ôi, hên ꞌto ꞌnọng pay ꞌnéo tản, sáư ꞌchu đo ꞌsứa đo phát thẻng, điêu đo bới, ꞌmá sáp sa ải ẻng ꞌtáng phái hua quay. ꞌMá khắp sáư ꞌchu khen xuay, ꞌchí ꞌhê sương tắm có đi, ꞌcợn đi ha ꞌnọng đa, đo ải ơi chaư điêu, đo ải ơi. ꞌMứng chắng ꞌhê chứ ꞌquám au khót khắp ꞌnhính ꞌmự kỉ máư ꞌsịn. Ôi, ôi. ꞌNọng ꞌPéng ơi, ꞌmứng ꞌchí ꞌva ngắm báu ꞌchư pên pi, pi ải ꞌmắn ꞌcọ kẻ ꞌcốn sửa tuai. ꞌMứng đa ꞌquá ta ꞌva báu ꞌchư ꞌhuôm nối bảo căn ꞌlẹo ꞌháu ꞌcọ ꞌcoi chứ yên. ꞌNọng hán hín đu ꞌhặc ơi, ꞌháu khắp tớc căn, nó ꞌviạk bái băn ꞌnị kẻ sáư ꞌchu băn ꞌhọa ꞌtẹ lăm ꞌlẹo ꞌna. Ôi, ôi, pi ꞌmắn khắp ꞌlẹo, báu ꞌchư ꞌchí ꞌmặc au ꞌPéng ꞌnị ꞌnhính ơi, báu ꞌchư ꞌchí au ꞌnọng ꞌPéng ꞌmá ꞌtếng la khảu. Phaư ꞌcọ hák ꞌmí nau sôm son đu ót têm ꞌhướn điêu đo, chaư điêu ải ơi. Ôi, ꞌmứng ꞌchí khắp tay mỏ ꞌmá lỏ ꞌquá ꞌhặc ơi, ꞌmứng ꞌchí khắp tay mưởi. Ôi, ôi, ꞌnộc ꞌchu nẳng, ꞌmá ꞌmạy nả, bén pưn, ꞌnéng ꞌtẹ ô, ꞌva bén chắp tô đa, tốc ꞌlống ꞌchí tai ꞌtẹ, pi ꞌchí kẻ. Lỏ sang ꞌnọng ꞌcốn chăn bò, do ꞌnặn ꞌnị, hua ꞌcọ ꞌpéng pính pé, pé sáng sao ꞌnọi, ꞌchom ꞌcọ hỏi, đỏ ải ꞌhụ, ꞌcọ ꞌnọng đa hák chang nói ꞌquám chiêu ꞌmá ꞌlẹo. Hên sương ꞌtứ năm ꞌnịu, ꞌmặc ꞌpắn sửa đa, kẻ sáư hảư, thiện ꞌna ꞌmứng ꞌva đỏ pên, báu ꞌchư sắm ꞌchu căn, ꞌsịn ꞌquá ꞌnọng ꞌhặc ꞌquá, bun ꞌpắn ải ꞌquá. Ôi, ôi, ꞌPéng ꞌva ꞌmá uối, đa đo ꞌchí pên ꞌmá ꞌlạ sửa đa lo, ꞌquá ꞌnhính a ꞌnhính ơi, ꞌchu hák ꞌlạ, ꞌchí pên ꞌchu sáu sửa đa ꞌquá ꞌnọ. ꞌNọng ꞌva ꞌmá uối, đo ꞌmá sụk ꞌmúa nảo, ꞌsịn ꞌquá, ꞌmự ꞌnhính pên sao ꞌnị ải ꞌeng ơi, đo pi ải ꞌnăng đang ꞌnọi, ꞌsịn đa ꞌquá. ꞌVa khắp hỏi sửa đa, đo pi ꞌchu, báu ꞌchư ải ꞌmắn ꞌchí ꞌcới au ꞌmứng ꞌnị, chaư điêu ải ơi. Ôi, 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 ꞌchí ꞌhế đu ngải lả, păn tắc tẻn, ꞌcợn đê ca sĩ ơi, đu ngải ꞌPéng păn tắc tẻn tu ꞌnọi, đu ngải hỏi, đa ải ꞌnị táng mang lai chảu, ꞌcợn đê. Ải in đa, ải báu au ꞌnị, ꞌcốn ꞌmặc ơi, pi ꞌchí tản, ꞌquám báu ꞌvạy bôn ꞌnặn ꞌnị, chaư điêu ải ơi. Ôi, ꞌquám băn ꞌmứng ꞌnị théng thưn păn hảư, ꞌmứng lỏ ꞌquá ải sưới. Ôi, ôi, ꞌcốn ꞌmặc ơi, kếp pháp điêu ꞌnọng đa, nó ꞌnhí ong dảu, đe ꞌnứ ꞌnưn ꞌhặc ꞌnứ, ꞌva ꞌnọng ong dảu, ꞌtẹ đan ta ꞌmắn báu pính ꞌcọ hín ꞌnô. ꞌVa kếp pháp ꞌnọng, ꞌnọng ꞌchí au lai sa, lai ꞌcốn ꞌmặc a, ꞌva au lai sa ꞌtẹ ꞌme đa, ꞌchí pắt ꞌcó ꞌmứng pay keng, ꞌtẹ lo báu ꞌchu ꞌnớ, bun ꞌpắn ải ꞌnớ ꞌnô. Ôi, ôi, ꞌva ꞌPéng păn ꞌnặm đé bón tu ꞌnêu ꞌcọ ꞌchí ꞌmí bón đảy, ꞌsịn ꞌnớ ꞌquá, ꞌva ꞌnhính pay ꞌtáng cay, nó ꞌchí pay ꞌmặc ꞌpắn đảy ꞌchu đen ơ. Khay ꞌnị lăng chính phủ, khay ꞌnị hón hao phaư cộp song, ꞌchái ꞌnị ꞌnọng ꞌhặc đa, đo ải thuông bó lăng khay, đo ải ơi. Ôi, ꞌva ꞌhụ chắc tản, sương ꞌsịn ꞌmứng chắng ꞌhế pay ꞌnéo lai. Ôi, ôi, ải ꞌchí ꞌmá ꞌtáng cay, ꞌchí ꞌhế báu ꞌmá ꞌtáng ꞌnọng, ꞌsịn ꞌquá ꞌnọng ꞌhặc ꞌquá, chaư điêu ải đa ꞌquá. Ăn ꞌva đa chang pông, ꞌchí ꞌhế ꞌmá chang nói ꞌquám chảu, ꞌcợn đi hák đuống ước ao, phaư ꞌmón hên nả, căn đót ꞌháu nả ꞌnọ. Ngăn dú cỏng, đo lông pha, ải ꞌhế hón bang sửa uôn, ꞌcứ đa đê, ꞌnhính ơi, pên ꞌsứ ꞌhọt chả ải ꞌnưng, ꞌcứ ngắm súp suôn, tô ꞌcốn ꞌmá khoản. Pi ꞌnéo tản, sáư ꞌnọng ꞌmứng ba lan, ui ꞌmứng ꞌnớ ꞌquá nả, ꞌhọt chả ải ơ. Ôi, có xin tê đo đà, ꞌnọng ơi, sai ꞌnê. Ôi, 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 ꞌnọng hả Đa ai kin sôm peng kin đai ngá đai đơ, ba kin đai ngá đơ hu dan to măn bơ ban ni. Hăn ba kin sôm peng kin đai ko xin ơ ba đan đai ko dan to măn huai. Ba kin quay đơ nong đa nong ko kin hớp pai hin ơ chu ơ chaư điêu ai ơ nô. Ta ba cún têng đai chăn sứa ta nả, có đai đơ chi môn khâu phả, sú sôn phua chi lắm tai lo, hoa cha ai ơ. Ôi, mưng chang hè chang pá khắp siết xuôi lo. Ôi, ôi, mô ya hai đâu nong đa, ai coi trước cần, mô ya hai đai, cha hin ơ, chứ mô ya ta nó coi phải trời phua peng pưng pôm. Mô kéo khâu, hông con bó pi đa, lông còng, xin ơ, song sương căn, lũ cún phường củ, pi lũ cằm, phải năn táng mang đai châu, tê đô peng ai ơ. Ôi, ôi, ai mưng có rút xin hồ, phải táng hoa quẩy, xin nó mă póng chu khen xuẩy, táng phải sân đà ni đò, hoa cha ai à, ôi. Ôi, sai chang bắc bòn côn ni đò qua, má men nà là nó. Ôi, ôi, luông cha peng đơ, có hợp cha sửa, có ni nong đa, ai ơ, bia hòn tàn, pên chu, đâm sớ khổ nên cứ đê. Ye sang sư phùng em hâu ý à, ra lúa pua tùm, tê lò bơ, ye sang sư đâu, cũng mũ bàn, lò pi bàn, chỉ lại bơ mùa mưa đó, xin cử đồ. Ôi, ôi, bất chư tùn, mày nói nớ pá khổng đạc đờ ai, sư bác đài đó là ai à, bất chư tùn, phác nói nớ pá khổng chính, báu chính này đồ. Ai bơ mi ngân têm, kinh nó bất chính đây, nó mía khuẩn chu siêu độc hóa, đèn xe chít so néo in, đó đếc nói, phá chít phải mắn nó khuẩn à, bùn pán ai à. Ôi, má buôn cơn đê đà, nhưng ôi, ôi, năng lũ năng cốc mây kem bón cỏ khảm, tê đỏ bơi ai tham tí đi, mạc pán cầu kiểu, xin nên ơ, song phá hiệu, cần đeo nhà cún tuần hình ngau nơ, chu nơ ta lầy ai nơ. Khao nưng nòng peng nưng coi tàn, quám bảo vệ bố nơ ai nơ, khai ni pi chi Việt Nam, đin má hót tòng ơi, sửa có ni chu ơi bùn pán ai ơi. Pi chi Việt Nam ỏi má hót tòng đường, con này nơ, quám đơ sướng hơ đà, à, mưng tô tư mưng phi hạc đà, bơ hù dí so ép bái lặng, bơ nì, chờ đèo ai ơi. Ôi, ôi, ai sớ, quám khắp mưng ni, chang hè cơ năm đảy, má mơ cơn đê há bùn păn nhính nò. Hay bà mưng giỏi lắm, mưng tốt sướng nhớ cơn nói. Hẳn và quám khắp ai, tê cơ hè pàn pháy mảy, pá cơn đê, tí mà làm sớ là, em nong bơ mi tăng, ni óp pay sia, lộc qua, uan nơi anh ơi. Ôi, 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 má lành nua cơn đê kiểu kín nơ chu chính làng bón ai nơ. Ôi, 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 ai sớ láng é thường mưng, tê bắt chư ính thường nòi, cứ đơ đo. Cứ hè tong éng đảy, phít tôi, nhắn hút quân giàng, cơn đê ai Ơi, coi khay, má nơ tuông bó làng, hiếng ai nơ, coi sướng má nơ têng tàu, má sú nàu, sửa ai hả mắn đột tài dân nơ, nong nơ. Ôi, mưng bà nhính tê mí phua đó đó, é mí phua nòi, xin à ai ơi, hả bà pi nhất tản, khót năn má phá hùa, chư nhính nơ ai nơ. Phua ꞌnhính ꞌtẹ ꞌmắn đang quay video dú kem chăm ꞌnọng, ꞌva ải hák ꞌnéo tản khót ꞌnặn ꞌtẹ ꞌmắn ꞌchí chếp nả chaư đảy ꞌnớ uôn ꞌnới ải ơ. Ơ, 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 ꞌsịn ꞌtẹ a đa, ải ơi, đảy ꞌnghín ꞌpưn cáo cai, báu ꞌchư phua ꞌnọng, ꞌcứ đa đế, ꞌme ꞌpá căm, sương ta báu khe phua ꞌmắn đế. Ha, ôi, ôi, ải ꞌva ꞌmá uối, ꞌtẹ ꞌmắn súc ꞌnhám nảo, ꞌsịn ꞌnớ ải ơi, ꞌmưa ꞌnhính pên sáo, ꞌtẹ ải ꞌnhắng ꞌnọi, ꞌtẹ đó. Ha, ꞌva song ꞌcọ thôi, pên ꞌván ꞌháu chắng đảy hiếng khắp lai, ꞌvái đó ꞌnị ꞌchu ꞌhặc đa, ꞌchái chăn kin dú đai, chảu ꞌnhính ơ. Ơ, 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 ꞌmá lêng ꞌnua ꞌcợn đế sương dọn, ꞌcợn đế hák tót khửn ꞌnị sương ꞌcọ ꞌmứng ꞌna ꞌnọng ꞌhặc ới bun ꞌpắn ải. Ôi, ôi, ải ꞌsớ ơi, ꞌmứng ꞌva ꞌhụ chắc ꞌnhính pên ꞌme ké điêu ꞌmứng ꞌchí ꞌmá ꞌvạy săng đế ꞌnọ. ꞌHụ chắc ꞌnhính pên ꞌmía táng cai ơi, ꞌmứng ꞌchí ꞌnéo ꞌquám ꞌmá ổ săng đế, ꞌmứng chắng ꞌhế ꞌmá ꞌdệt khổ quảng tỏng đó ꞌpá chếp hua chaư ꞌnhính ꞌcợn đế sai ꞌnén ꞌnhính a. ꞌSịn ꞌtẹ. A đa, ꞌnhính ải ơi, ꞌtẹ chaư tô điêu su báo tay cai, ꞌpưa ꞌvái ꞌvắn ꞌnị đó ꞌnị đảy kỉ su hảư ꞌpi ꞌhụ ꞌcoi phắng thú ꞌmá, phắng thí ꞌmắn đi. Sương ꞌcọ ꞌnhính ꞌmắn báu pêng pay, pé sương phung bản ꞌnị ải a, sương khắp ꞌtẹ ꞌmắn ꞌcốn thảu, điêu đó ải a, păn ꞌngúa ꞌváng, sương chắng ꞌtẹ păn ꞌngúa, dú thảu háng đông. So to ải ꞌnhá chê ꞌtẹ chép ꞌtan, uôn ꞌnọng đảy ꞌnớ, ꞌnọng ꞌcọ ꞌnhắng ꞌpá khắt khỏng, quảng đin ꞌnhắng bắt chắp ꞌnớ, chaư săng ꞌnị hua ꞌcọ ꞌnhính ơ. ꞌHụ chắc sương ꞌcọ ꞌnhính báu pên, ꞌchí ꞌngít ngả, sáư ꞌpo tay lai bản, săng đế bới ꞌcọ ꞌnéo tản, ꞌsớ ꞌhại ha sương chaư, ꞌmuôn ꞌlống thời đu pêng căn ơ. Ôi, ꞌhụ chắc ꞌnọng pên ꞌmạy cang đông, ꞌmứng chắng ꞌhế ꞌcứ ꞌmá ꞌnéo ꞌsịn ꞌnị, ải ꞌsớ ơi, ꞌhụ chắc ꞌnọng pên ꞌmạy cang khiêu ꞌtẹ ꞌmứng chắng ꞌhế ꞌcứ ꞌmá chả. Pên ꞌsứ ꞌmứng chắng ꞌva ꞌluống khắp chả ꞌviạk ꞌvái ꞌvắn ꞌnị đó, ꞌhứ ꞌva pên ꞌsứ ꞌmứng chắng ꞌhế ꞌcứ kỉ ꞌlộn ꞌtội ꞌmá sáư hua ꞌnhính ꞌcợn đế ꞌnọ ải ơ. ꞌSịn ꞌtẹ a đa, ải a, ꞌlụk ꞌcốn ꞌmặc ꞌhuột chaư ꞌpi ꞌnớ đô. Ôi, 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 ꞌquám báu ꞌmí đó ꞌmứng ꞌcọ bác au pé sương ꞌmí ꞌtẹ, ꞌmí ꞌtưa phua ꞌnọng đa hiêu đơm ꞌtẹ, ꞌmắn ꞌchí pút quảng chaư ꞌmá đảy sai ꞌnén ꞌnhính a. Ăn ꞌpuông ꞌpứng ꞌquám đaư khu báu pên, ꞌmứng ꞌnhá au ók ꞌmá ꞌdệt ꞌquám khắp hảư ꞌcốn ꞌtếng ꞌmướng hên ꞌhụ ꞌtọn ꞌnớ, ꞌchu ꞌhặc đa, ꞌchái chăn đang hiếng ꞌnhính ơ. Đu ꞌtan siêm ꞌnéo lả tăm ꞌtẹ đó ꞌnị, ꞌhặc ới, sau bướng chêng, lo đé ꞌcứu, sau song hên ꞌngáu đó ꞌnị. Hăn ꞌva ꞌlới song ꞌháu song sương căn, ꞌnăng pá đi đuôi bản ꞌnị lo ải a, ꞌnọng chắng đảy ꞌmá tản sú ꞌchu ꞌnăng cốc ꞌcọ kham. Hăn ꞌva ꞌháu chả ꞌquám ꞌvạy sú căn ꞌpưa ꞌvái ꞌvắn ꞌnị đó ꞌnị, ꞌháu ꞌcọ báu kỉ đi ải ꞌmá sú khổ ꞌnén ꞌcứ đaư đi đa ꞌnhính a ta đảy hả ơ. Ngăn ꞌcốn ꞌpéng chaư đi, lo báu ꞌpéng ꞌnọng ꞌlụk ꞌmá, ngăn đu cỏng ꞌlung pá chăn bổ dô ꞌtẹ ꞌna. Ôi, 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 ải ꞌsớ ơi, kếp phắc ꞌtẹ ꞌmứng ꞌva ꞌnhá au lai suôn ꞌnớ, ꞌsịn ꞌquá bun ꞌpắn ꞌnhính ꞌnọ. ꞌVa ꞌnhính ꞌnéo ꞌchuôn pay lai suôn, ꞌme ꞌếm ꞌchí khả, ꞌmứng ꞌva ꞌsịn ꞌquá báu hảư lả, ꞌéng ꞌnọng ꞌphắng ꞌquám lả, ꞌchí khăn son báu pay ꞌtến ꞌsịn ꞌna lả, ꞌnhính a ta đảy ꞌnhính ơ. ꞌSịn ꞌtẹ đó đa, lo ꞌpi ơi, ꞌpéng ꞌcứ ꞌdệt ꞌhuột chaư đi, chắng ꞌchí ꞌmí lai bản ꞌsịn ꞌnọ, ꞌhặc ơi ꞌnọ. Ôi, ải ꞌsớ ơi, tản ꞌmứng ꞌnị chắng ꞌmá pên ꞌngới nắc ꞌcợn đế, ꞌchu ꞌnhính ơi, ta đảy ꞌnhính a. ꞌNọng lai ꞌmặc ꞌmứng ꞌnị chắng ꞌhế ꞌmá pên ꞌngới ꞌnéo ꞌcợn đế ải ơi, song eo căn ꞌcọ báu é ꞌlạ sia đảy, ꞌtẹ lo hả ꞌva ꞌmứng ꞌchí ꞌmắn át ꞌchớ ải ꞌcọ ꞌnị ꞌhặc ꞌchớ điêu ꞌpi ꞌnớ ꞌnớ. ꞌMứng ꞌchí ꞌva ꞌhế ꞌnhương ꞌcụ tản khắp ải, ꞌmứng ꞌchí sướng oai ꞌlới, ꞌmứng ꞌchí ꞌva ꞌsịn đó ꞌquá khay té ꞌmí ꞌme ꞌpá táng cảy đó dú lắc đó cóng thả. Cóng hơ ꞌpi chang pá ổ khắp báu ꞌtố khắp lai ꞌvái ꞌmá ꞌnê, ꞌnhính ꞌcọ hua ꞌchớ ꞌnhính ꞌpéng pay ꞌmắn báu pé ꞌsướng phung bản. ꞌNọng ꞌcọ ꞌtố ꞌhọt ꞌnị tam dăng pay cón sia, đơng ꞌnị ꞌnớ hua ꞌcọ ꞌnhính ơ. ꞌSịn té a đa, ải ơi, ꞌva ꞌnị ải pay ꞌpo ꞌnhính sao au khửn ꞌmá táng bang, bang té khửn ꞌlẹo ꞌnọng pay ꞌpo báo ꞌquá phủ khăn khửn ꞌchoi ꞌlẹo bang ꞌháu ꞌnớ ꞌnọng ơ. Chắp ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌpi